Anawé se rumuara-itá. Puranga pesika kuwa vídeo upé. Vou falar aqui pra vocês frases de amor em Nheengatu. Fiz a primeira parte e vou fazer a segunda, dessa vez com o microfone. E espero que gostem, né? Indé porã, indé puranga, kuwa kunya aé puranga, indé irumu se ara aé katupiri. Asaisu indé. Asaisu indé kuwaiyé. Asaisu kuwaiyé. Asaisu indé, indé remurari se pupé. Ne kuruka ĩ katuana. Mamiara retana indé suí. Xe ariku saisusawa reté indé resé. Indé puranga reiku. Indé remurari se pupé. Indé sesaisu. Indé kunya puranga. Remendari reputari xe irũ. Aputari indé. Iepé pitera indé arama. Então está aí as frases, né, de amor, então, de elogios em Nheengatu. Espero que tenham gostado, né? Se tiver algo errado, peço que corrigem. E é isso aí. Kwekatú reté, iumanasá penhẽ arã, iumanasawa.